Ah, makan ge, A, e. Oh, jangan pasti lupa restoran. Makan, lapar, pasti. Adek. Kita udah nyuruh bener dulu. Ngawak mobil nih. Nah, bintang satu ge. Iya, kalau dewe, ah, wong kaya ini liwat. Adat, adat. Oh, di mana, A, kita nih, A? Ya Allah. Ini sini lah, lah sampai kita nih. Aduh, dah cepet dikit, A. Iya, maju dikit, A. Eh, tapi dulu, A, ngap, cak mantan aku itu, A. Mana yang jahat, mak cangkul itu? Ayo, cepet, cepet, cepet. Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Terus, terus, terus. Ayo, sudah, kita turun deh. Jangan, A, sudahlah, A, gak ribut, masa lalu aku. Aku tak semua. Jangan, ya, itu. Kayak itu dah, A. Eh, sudah, kita temui. Biar, biar, maju, biar, maju, biar. Nggak usah, nggak usah. Ngambek ya itu dengan dia. Oh, ya ampun, ini sudah, jangan balas, awas. Iya, itu ya. Sudahlah, masa lalu aku. Sekarang aku ada Aa. Itu, itu. Yuk, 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 A, yuk, A. Sudahlah, A, dah, yuk, A. Ah, biarlah, aku ini, ya, model mak ini pernah galak kok. Iya, masa lalu aku sih, sudahlah, Mir. Ah, masih cak inilah, untunglah aku nggak jadi dengan dio, ya ampun. Tak kolok ni. Nah, siapa, Mbak? Iya, saya marketing perumahan sih. Ah, pas nian. Kita ke nak beli rumah. Iya, Mbak. Iya. Rumah. Heeh, Mbak. Nian, beli rumah sama kami. Yo, kami nak beli yang cash ye. Iya. Boleh. Wong kaya aku nih. Iya. Nanti ya. Boleh, boleh. Yuk, Mbak, di mana, Mbak? Boleh nyanyi dulu, Mbak? Boleh. Boleh. Iya, iya, iya. Eh, maaf ya. Ya, jadi cak mano, Mbak? Kami kan sebelum jadi penganten kan, kami nak punya rumah dulu, Mbak. Sebelum ini kita jelasin dulu untuk spesifikasi rumahnya ya. Boleh, boleh. Ya, ya. Nah, jadi untuk Cek nak cash apa nak KPR ini? Oh, cash boleh, kredit pacak. Oh, jadi kalau misalnya nak KPR, kita jelasin dulu. Di sini DP-nya cuma 1 juta. Sejuta? Iyo, bayangke, rumahnyo bagus kan? DP-nyo cuma 1 juta. Ado cashback pulo. Cashback pulo, ada sejuta itu. 500 ribu. Nah, jadi kito di sini DP 1 juta, cashback 500 ribu, samo be bayar 500. Bener kan? Oh, ya Allah, murahnya. Nah, kita sudah dilengkapi dengan plafon PVC. Iya, plester luar dalem, dicat, dipelamir. Keramik sudah full. Full keramik. Terus kamarnya dua iko. Oh, ya, kita dapat carport juga di sini. Oke, terus? Oke. Oke, oke, ready, kita ambil duo ya, A, e. Dua, boleh dua. Kalau kita bosen di sini, ke sana. Ah, iya benar. Eh, Mbak, selain DP murah, apa lagi fasilitas sih, Mbak? Oh, fasilitas di sini nggak usah diragukan lagi. Kito di sini keamanan, kebersihan, ado keamanannyo 24 jam. One gate system. One gate system. Jalan utama 10 meter, Cek. Wih, bagus. Mobil ke lalu lalang nggak apa-apa. Eh, anak-anak kami cak mano main? Oh, tenang bae, Cek. Playground di sini ado. Ado playground? Iyo, ado. Dak jauh-jauh jadinya. Taman ado. Ya. Ya ampun. Bener. Nah, di sini jugo, di sini, love ini. Samo lah cak kalian serasi, love. Nah, di sini ini ado kolam retensi, kito buat love. Jadi sore-sore dak payah-payah nongkrong di KI, langsung di sini bae. Nah, cak mano? Iyo, sudahlah, dak usah lagi. Ya sudah, Mbak, bongkos aku DP kami. Heeh. Boleh, boleh, boleh. Iya, iya, iya. Boleh, ya. Sikok cash, sikok DP. Iya, langsung deh kita ke kantor. Oke? Cus, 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 yuk. Makasih ya, Mbak, penjelasannya. Nanti kita cash kan. Oh, pasti. Transfer, transfer. Mobil kita mana, A? Gak tahu mana, Dun. Aduh, A, Amir masih di sini, A. Sini dong, mantan kau ni. Oh, mobil siapa? Mobil siapa bagus ni? Ada mobil wong kali, A. Stop sini dia. Kenapa mantan kau tegak-tegak aja, ada mobil? Bos, lah jam makan siang, Bos. Makan siang? Dindo, Kando makan siang dulu. Kau makanlah lanang LCGC ini. Ye, dah. Mbak siapa, Mbak? Bos, ngomong, Mbak, dari tadi. Hempas mehir kau. Ah, Amir, I love you. I love you, I love you. Belum naik.